Embaixada Portugal iha Timor-Leste realiza inaugurasaun ba ezibisaun ida ne'ebé marka Centenário da Morte, ka mate nian, husi poeta portugés Camilo Pessanha. Ho tema Há de Ir Humilde Atravessando o Mar entre Portugal e o Oriente, ezibisaun ne'e hatudu ligasaun kulturál no literária entre Portugal no Oriente. Liuhusi obra no legadu husi poeta ne'ebé konsidera hanesan figura importante iha literatura portugeza. Poeta boot ida koñesidu, ne'ebé ke mai husi Portugal, depois mai Makau, nia hakerek poezia barak, i nia halo korrespondénsia entre Europa, Portugal, no mós ho Oriente ka Makau. I mensajen ne'ebé atu hato'o mai mak oinsá atu hametin di'ak liután diálogu kulturál entre Portugal ho Timor. I hanesan imi haree iha laran mós, iha ne'ebé mistura entre kultura portugeza no mós kultura Timor nian. Ne'ebé iha artista husi Portugal, no mós iha artista balun husi Timor. Ne'ebé ho espozisaun ida-ne'e, bele hametin liután lasus amizades entre povu portugés sira no mós timorense, i liuliu promove mós ita-nia artista timoroan sira. Liuliu sira husi Arte Moris ne'e, ita-boot sira haree sira-nia obra iha laran ne'e, para atu hatudu katak husi Portugal, liuhusi Camilo Pessanha, nia mak iha obra, liuliu, liuhusi poezia, poeta boot ida, i mai iha Timor mós promove artista timoroan sira, liuhusi sira-nia obra ne'ebé ke sira hatudu iha laran. Embaixadór Portugal iha Timor-Leste fó hanoin fila fali Camilo Pessanha hanesan poeta famozu iha lian portugés, no mós hanesan símbolu ida entre Portugal no Oriente, ho destaka relevánsia atuál husi nia obra no nia legadu kulturál ne'ebé kontinua iha valór to'o ohin loron. O que nós organizamos aqui hoje foi uma pequena exposição para comemorar o centenário da morte de um poeta português muito conhecido e muito relevante, chamado Camilo Pessanha. Camilo Pessanha nasceu em Coimbra, no final de meados do século 19, e viveu uma boa parte da vida em Macau, onde morreu em 1926. Portanto, estamos a celebrar agora 100 anos da sua morte. E os 100 anos da morte é a razão de estarmos a celebrá-lo, mas também porque achámos interessante trazer para o nosso centro cultural, trazer para a Embaixada de Portugal, um escritor, um poeta, um intelectual que foi um agente do diálogo entre a Europa e a Ásia, entre Portugal e Macau. E, portanto, estando nós aqui numa embaixada na Ásia, acho que falar de escritores, de poetas, de intelectuais que contribuíram para esse diálogo entre Portugal e o Oriente, seja Camilo Pessanha, que celebramos hoje, seja Luís Vaz de Camões, seja Ruy Cinatti, seja Fernão Mendes Pinto, são vários os escritores portugueses que trabalharam nesse diálogo com o Oriente. Vale a pena conhecer e, sobretudo, vale a pena ler a sua obra. Portanto, o objetivo último é esse, é dar a conhecer a obra do Camilo Pessanha. Quais são as atividades hoje realizadas? Começamos hoje com a inauguração desta exposição, que tem uma obra de arte encomendada pela Embaixada de Portugal à Arte Moris. Isso é um aspecto muito importante, porque nós queremos fazer aqui um processo de diálogo com a sociedade timorense. Nós queremos trabalhar com os artistas timorenses. Nós queremos puxar pela criatividade timorense e dar oportunidade aos artistas timorenses para trabalharem no nosso centro cultural, poderem dar azo à sua criatividade. E, portanto, a principal atividade que está aqui hoje é a inauguração de uma obra de arte da autoria da Arte Moris, dos artistas que trabalham com a Arte Moris, e que é a peça central desta exposição. Mas a exposição vai estar aqui durante cerca de um mês e, portanto, para responder ao que também estava subjacente à sua pergunta, a ideia é ficar de portas abertas e receber alunos, intelectuais, artistas, professores, investigadores, artistas plásticos, músicos. Também tivemos este fado cantado hoje por uma aluna timorense da escola CAFE, que cantou em fado um poema do Camilo Pessanha. Portanto, as atividades são portas abertas, trazer escolas, trazer universidades, trazer alunos, trazer artistas, trazer professores para virem conhecer este diálogo da obra do Camilo Pessanha com a arte, as artes plásticas, esta escultura, esta instalação que foi criada pelos artistas da Arte Moris. Atividade ne'e hetan apoiu husi instituisaun akadémika no kulturál, inklui Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Eskola CAFE no Sentru Língua Portugeza no Asosiasaun Arte Moris.